Ripengrang, angni social media-ona re·baanide, angni YouTube-ona ba angni social media-ona re·baanide, ade an·tangko mingsingatna, mingsing minggamatna, an·tangko celebrity ong·atna, an·tangko ga·suatna, an·tangko mingsing minggamatna dake re·bajaenga ne ripengrang ade. An·tangko celebrity ong·atna, an·tangko mingsingatna, an·tangko ga·suatna inede chanchide re·bajaenga ade angni social media-o re·baanide ne ripengrang. Saba sabarang angko dakerang chanchinaba dongaro. Indiba ade dake jatna dingtang dingtang dakgipa information-rangko on·na, jatni namgninasa re·baengaro ade, jatna dingtang dingtang angni an·tangni ma·sianirangko dingtang dingtang information-rangko on·na, aro dake A·chik jatna namgni video-rangko tarina, dake maiba maiba dakgipa video-rangko ne, A·chik jatni ja·man chakgipa video-rangko, ma·sigijarangko ma·siatna, nikgijako nikatna, maibarangko talatna, ma·sigijako talatna, uan dakgiparangkosa information-rangko on·nasa ande social media-o re·baenga ne. Bilongen na·ching A·chik jatrang dingtang dingtang dakarangni ja·man chakenga, dingtang dingtang dakarangni gimin, uan dakarangko gimikko chanchisa ande jatni namgninasa social media-o re·baenga ne ripengrang. An·tangko mingsing minggamatna, an·tangko celebrity ong·atna, an·tangko ga·suatna, aro social media-ni tangkako kamaina inede ande social media-o re·bajaenga ne, ripengrang. Ian aganatenga aro an·tangni gimin, social media-o re·baani gimin. An·tangko celebrity ong·atna aro social media-ni tangkako kamainade ande re·bajaenga. Jatni namgninasa re·baenga ade ne, ripengrang. Dake jatna dingtang dingtang information-rangko on·na, ma·sigijako ma·siatna, nikgijako nikatna, talatna, dingtang dingtang dakgiparangko talate on·na, uan dakarangnasa re·baenga ade ne. Anga an·tangni social media-ona re·baani gimin talatenga aro ne. De, iarangsan, bye bye.